Min petu kan Pathian fak leh chawimawi nan ka talent. Tunah hian coconut, kut pawhin ka kheh, kut chauh pawhin ka kheh thei a, ha chauh pawhin ka kheh thei a. Mahse, coconut hi tlem a leina te, a hmun te, ka hriat ṭhin loh vangin, ha nen kut nen, rang khawpin ka lo kheh dawn nia aw. Lalpa ropui nan lo en dawn nia aw. A pe sa le a la pe lo khawm Pathien rawngbawlna a ni ti hrie a, hi lai bawma hin i rawngbawlna an ṭhang ve dingin ei infiel nawk a nih. Hi lai hi maw? Hi, aw, a lo inlak zing a nih. Pathian Bible chuan, "Tlang sawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan eng nge sawt ang," a ti. Chutiang chuan kan thil tih theih te, Pathianin mal min sawmna te hi hmangaih nan, Pathian hmangaih nan leh keimahni mihringpui hmangaih tur hmangaih nan, hmangaih tlak te hmangaih nan i hmang theuh ang u tih kha ka lo sawm deuh chu a ni. Ka ha hi ka pian tir aṭang tun thleng hian vawi khat mah a thawn lo a, a chhia thawn tih kha ka nei lo. Lalpa malsawmna ka dam zel ni kha pawh Lalpa ropui ber rawh se. Zion Ministry kiti chu a um ho chu mi cho el bai ho ham, alo itabang ho ham. Tua hi i vet diu hi tai. Zubi min chemcha chempong a thua, ana khe chu man a khut tin toh a ha toh hung kithua in khe ding hi. Chule sopi sanggam u le nau, gari neu a hung lei hin la keng nga va su va to zo si dong. I sopipa talent Pathianin a pe ahi. I pa piu tin, support hi tin, ngailu hi tin na. 10, 20 cha hi um na bong sunga hin koi uvin tia, na ang uva ka hung ta uva hi e. Hitabang talent Pathianin a pe ahi, lambang ta ahi. Hichi zubi hi a khut toh a ha toh a in khe chai ding, a in khe chai zo teng le, hichi laia iron bar khu, a khuna, thi khuna, khau zila hin zil ding alai, lam ka suwa tabang hi um kha nai lo hi, ti chu kan phut doh ahin. Chutiang le, number 3. Anchang bag, bag nga, li bag nga khu a tung tuna hi i pat doh aha la po zo hi. Ei ti hin niyong kipo zo lo hi ti chu kan hetsa uve. Chutiang le a ngana kan hetsa ki diu chu ipham ti le, aman ato ban kitoh zom pe in tin. A ngana kan hetsa diu chu ipham ti le, a oi chu ahi kol song kiti ho na. Stone, stone, song ho khu tang, tang ni cheng a koi a, se cha ke zinga song, ke zinga a kho khet nua, khet ke cha nua oi a do zo ahi. Hichu ipi ham, ama thahatna vang hi pon, Pathianin a pe ahi. Hichu ka phut doh ahi in. Hichi a tu a cha khanggei a um den dinga, hichi YouTube channel ni a hung ki-post dinga video hung kikap ahin. Sopi sanggam u le naute hon Zion Ministry kithopina zala 10, 20 pe thei chanin hung pe deu ngai chan ahi e. Hichi hi mun dang danga zong hung kiso na um be ai le sopi sanggam ana mu ho, 10, 20 ngailutna le lungsetna zala na pe diuvin na bon uva na chung uva ka hung tao ki nu in ahi e. Zion Ministry ho kithopina dinga na, cha hi u pau hin, I card o hi Zion Ministry ahi in, YouTube a channel link a nuai a hin na veleu chun, kita doh ding hin, chi Zion Ministry kiti hi, migen ho na, migenthei, a genthei ho kithopina dinga, i u pau hin, talent a nei ho, show ahin bol ahin, hi cha hi, sopi sanggam cheng 10, 20, 30, 40, 50 ka kithopi nom e ti nom uva ahile, hichi Zion Ministry ho a dinga hi, hichi YouTube hi, Hahau Official ana ve vin lang, Miming Gangte YouTube official ana ve vin lang, hi cha hi GPay number hung kita ding hin, hichi GPay number ai, 10, 20, 30, 40, 50. Nangman na kiphalna kham kham na hin thot thei u hi Zion Ministry te GPay number khat hung kita ding ahi, ti chu ka hin sei ahi e. Unaupa LT Unaupa LT Chhunga hi hratnan Pathienin an thuom a. A hrat khawp el a, siel khawm her thlu thei a ni a. Ram hnuoia, ram hmangpuia, robul khawm a zung puma pawi, phawi thei a ni a. Chun bufaihai khawm voi khat hin, ṭum khat hin kg 150 khawm a dawng phak a nih. Iron bar, iron rod hi, tuta ṭuma kan hung chawi hi 10 mm a ni a, khawm chu a kutin a zil kawi ding a nih. Chu lo khawm chu thiem tam tak, thei tam tak a nei a, amiruokchu voizan hin hmangruo a kim, a kim khawm kan hung chawi thei naw leiin, kan hung chawi pohai voizan hin a show ding a nih. Nakie pha pha le a phing chunga, a phing nem chunga hin rawl lung sie ning a ta, chu khawm chu tuboin hlak kawi a ni ding a nih. Hi hi zubi tuikur luk coconut ei ti hi. Eini'n chem khawma ei at zo lo. Thing atna khawma ei at zo lo. Ama chun a kut pahni hmangin a hawng a khe thei a nih. Chun a ha hi, nakie khan ei hril ta a chu. A ha hi, lam ha hi pakhat khawm la ṭil lo, pakhat khawm la thlawng lo. A pieng tira a ha kha, voisun chen hin a la hmang a nih. Chu chu Pathienin danglam taka a siem a ni a. Hei, a ni la a pum hi a lien naw a. I pum chi terek a ni a chu. A tha hi, a tha po po umna hi khaw lai hin am a puma hin a um a ni ei ti khawma mu lo khawpin, voisun ringawt khawm ei zubi hi pathum a khena an ta a. A zubi hi a chang ṭha hle ning a tih, voizana mi hi a phing khawm a ṭam ta ning a tih, bu khawm la fa lo a ni a, bu khawm fa lo, thingpui khawm dawn mumal um lo a ni, voisun hin an rawngbawlna hi an fiepui char char a, hieng hin ama khawm tha zoi thei ngai chu a ni a, zubi ringawt khawm pathum a khena na, nakie pha pha le a han la hung khe nawk ding a nih. Zo ta, kut ben ei tiu, ropui e. Lalpa ropui raw se, unaupa chunga. Thuthlung Hluia khan Samson hratzie ei hriet a. A sam a sei a, voisun hin Thuthlung Thara unaupa LT Chhunga hi Samson, Thuthlung Thara Samson ei hmu thei ve a nih. Ama in a ekkawi a ngai hlak a, an ekkawi hlak a nih. A ekkawi le ek thlun khawm ama na thu vung hlak a nih. Kan lo chelpui a. Hi hi a banin a hung ekkawi ding a nih. Tubo le hmangruo le ieng ieng am a ni ei hmang a. Ekkawi khawm harsa ei ti hlak kha. Ama chun a kutin awlsam deuin a banin a ekkawi ding a nih. A bana a hung zel ding a nih. Aman a hril chu, hi ang thir hi ei tawk pha pha, ei ek pha pha le a sat taluo ka kut hi a kang hlak a, a ti a. Zani hmasa khan a kut lawngin a thaw a. Ni dang chu puon ka zel a, chu chunga ka thaw hlak a ta. Ni khat khan a sawn a, puon zel lo a, a ban lawngin a thaw a. A kang bet a. Voizan hin a dei met ta a, zakuo ban puon a hak a. Hi hi an per. Hi tieng pang mel ro. In hmu nong si chun maw. Hello. Hello. Rod hi, hei, mi ta kan hor mo ta. Voina motor chunga. Phur dong chunga motor te sie kan sep zel a. Kan hmang ngai zel kan hmang ni. Lalpa ropui nan tuna kan bana a zem leng o. Bana zem le don. Ei ben dur dur ding a nih. An ro le kha kha char char a. Wow, wow, wow. A ropui a thupui char char a ni kha. A rum tawk a ni. Lawm a um e. Takte pawh hi, hetia il tia kan tum chuan a sal tuk ni. Rod phei chu ai khan a sal leh zual ṭhin a. Ban te pawh hi kang dua. Ka bang han ni kha. Tua sei chu na. Nau kha ka tok. Ka ti sei le. Hichi ka zil ko naw imacha ei poi. Ka gil a kil ko mawng la ka ne ieng he ti he. Sa mawng. Ka gil a kil ko mawng le iron bar ho an ne ieng zie dang he. Next, next, next. Lung. Tui a um a, a liem naw met a, a tam taluo chun chu an bu a, ka ta ding chang an tak a tia, ti hi a sunga ti hi a ha na hung dawk, a hung chawi kang ding a nih. Lo en ei tiu, Pathien ropuizie suklangtu laia pakhat a ni a, mei mei a ni naw nih. Hi voizan kan rawngbawlna hi kan thei ang zawngin bawm kan dawh a. Chu chu mi rethei, mi ringvai chang hai. A turu char char a den ro. A ha hi lam ha la tham thak lo. A ping a khat kum tharuk. A inthoka kum khat a tling laia a ha kha voisun chen hin a la hmang zing a nih. Lalpa ropui raw se. Tirtu mipui hai kan lawm cheu hi lai thei naw pu pai. 50 kg bag. A dar chang tieng, a lingko chang tieng hin 50 kg an thut a. Voi ding hin 50 kg an thut a. Chun 50 kg bag bawk a han a la dawm kang. Tum khatin chu po chu a dawm kang thei a nih. A turu nih. Ama hin Pathien a inthoka ka dawng a nih ti hi a chieng em em a. Chuleiin chun a lawm bek bek hlak a nih. Pathien a hin a lawm hlak a nih. Ama chun a kut khawma a khe thei a, a ha khawm a khe thei a nih, a ha nong khe ding a nih tuhin. Tunah hian coconut a hain a rawn kheh dawn a ni. Tunah kutin ka kheh tawh a. Pathian ropui nan ka hain ka han kheh ve ang. Mihring chu chau thei ngai ei ni a, dangchar thei, thingchar thei ei ni a, unaupa hi a ṭhang thung sakin a thaw khawm a, a lan zum a ni. Lo en ei tiu, lo en ei tiu. Bawm daw a ni a. Bawm a khan a tlawm ta lung ei lo kut kut ei tiu. A ropui, a ropui. Lawm a um. A nasat dan, a nasat dan. A ha hi lam ha ei ti kha. Voi khat khawm la ṭil lo, voi khat khawm la thlawng lo. A pi ngai inthawka, a ha hung mawng tir a inthawka, a ha kha voisun chenin a la hmang zing a ni. Hmun hla taka inthawkin a hung vang vang a, ei hamṭha khawp el voisunin, TV a dam, phone a dam, mi hrat hai thil thaw ei hmu hlak a, voisunin ei ni lai, hi lai hmunin vawizan hin live ngeia ei hmu thei ding a, unaupa LT Chungan a thilthaw hai hi lai hin a mi hung suo pek lei hin a chunga ei lawm hle a ni. America talent show-in ropui zawk a ni han ti ni. A pui a ni, a pui a ni. Ai, kut ka nei tiu le, lawm awm e, lawm awm e, tu char char. A nasa mawng mawng e. A nasa mawng mawng e. Thahatna petu Pathien a hi, Pathien a hi ti zin ama zawng a. Ṭawngka hril hlei thei na. Chunga a ni. Min video of the video. Sawl thei ngai ei ni a, chau thei ngai ei ni a, unaupa hi a thil zuk thaw kha a la zuk sawl met leiin, tuhin Pathienin rawl ṭha tak a pek, unaupa Joseph Khawbungin Pathien inpakna hla la hung sak raw se. Zion Ministry rawngbawlna kal zel a ni, talent show leh zai rawngbawlna. Talent show leh hla saka rawngbawlna a ni. Talent show bik kha kan lak deuh ngawr ngawr a. Pathienin a pek hi, Pathien hi a ṭi em em a. Talent chun talent ei nei, hmun tin ram tin ei nei ni khawm. Chu Pathienin mi a mi pek seng hi, Pathien ropuina ding peia ei suk suk hi poimaw em em a nih. Kei khawm Lalpan talent chite a mi pek ve a. Chu ama lo chawl sung, hang zui nawk phawt el ka ti ti kha Pathien inpakna dingin ka hung hlan ding a nih. Ka hung sak ding a nih. A hri hri mi lo lampui la, lo mi lo sakpui ding kan fiel bawk cheu. Thi le thi, dam le dam. Thlarau tuipui khu chena ka pal lai. Hawng chena pal dingin an mi fit a. Rei chena pal kan ngai lai, inhliu dingin an ti ko nawk an ta maw. Thi le thi le, dam le dam, a mi ṭhuoitu mei le sum khawm an tawl pei, khaw ram hnunga hin i hnam chang chuong ka ta, ei zui nawk phawt el ka ti aw le. Ina mo si Kanaan ram a pan lai, Kanaan hmangin ṭhuoi tlung hrat ma tum a. Kanaan ram tlung ei dinga ṭhuoi lai, a hmangai hai chu a lo famsan ta maw. Thi le thi le, dam le dam, a mi ṭhuoitu mei le sum khawm an tawl pei, khaw ram hnunga hin i hnam chang chuong ka ta, ei zui nawk phawt el ka ti aw le. Ringnain Kanaan ram ka pan laiin,